كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ЯлхалгӀа дарс ду вай «Миату Ӏамил» олуш долчу нахьву жайнан. النوع الأول чекхделира вайн, хӀинца النوع الثاني, шолгӀа дакъа ду вайн. النوع الثاني من 13 نوعا, 13 дакъах шолгӀа дакъа, حروف, хьуруфаш ду, تنصب الاسم, исман насб деш, وترفع الخبر, хабарна рафӀ деш. وهي, и хьуруфаш, ستة أحرف, ялх хьарф ду. إن وأن ду, وهما, и шиъ, للتحقيق, хӀума бакъдар ду бах. نحو, масала, إن زيدا قائم, бакъалла Зайд гӀаьттина. وبلغني, и соьга кхаьчна, أن زيدا, бакъалла Зайд хилар, قائم, гӀаьттина. والثالث, кхоалгӀа дола хьарф, كأن ду. للتشبيه, тарварна ду бах иза. Тарварна, таръярна я тардарна. نحو, масала, كأن زيدا الأسد. Зайд лом санна ву, Зайд лоьмах тера ву. تشبيها, тарвина иза, مجازيا, ларарехьа. Бакъалла тера ма вац иза цунах. والرابع, доьалгӀа дола хьарф, لكن ду. للاستدراك, тӀекхиадарна ду бах иза. نحو, масала, ما جاءني عمرو, со волча веана вац Ӏамр, ولكن زيدا حاضر, делахь Зайд веана ву. ТӀаккха الاستدراك, и истидрак бохург хӀун ду? هو, иза, أن يتوسط, юкъарло дар ду иза, بين الكلامين, шин къамелан юкъахь, المتغايرين, шаьшшиъ тайп-тайпана долу, بالنفي, хӀума ца хилар сацдарций, والإثبات, хӀума хилар сацдарций. Кхуза масалехь ما جاءني عمرو аьлча, иза цхьа къамел ду, زيدا حاضر аьлча, иза цхьа къамел ду. ما جاءني عمرو аьлча, цо и Зайд, и Ӏамр ца вар сацадо, нафи ду цо билгалдеш. ТӀаккха زيدا حاضر аьлча, цо и Зайд вар сацадо. Цигахьа исбат, хӀума хилар сацадо цо. И шиъ тайп-тайпана ши къамел ду, цхьамма хӀума хилар сацадеш ду, вукхо ца хилар сацадеш ду. Оцу шин къамелан юкъахь юкъарло деш деана ду кхин لكن, и дукха лууш дерг. والخامس, пхоьалгӀа долу хьарф ليت ду бах. للتمني, сатийсар ду иза. نحو, масала, ليت زيدا منطلق, Зайд велира-кх дӀавахана. ТӀаккха ومعنى التمني, оцу таманни бохучун маьӀна хӀун ду? طلب, лахар ду иза, حصول الشيء, цхьа хӀума хилар, سواء كان, хуьлийла и хӀума, ممكنا, хила йиш йолуш долу хӀума, أو ممتنعا, я хуьлийла и хӀума, хила йиш йоцуш долу хӀума. ТӀаккха فالممكن, хила йиш йолуш дерг, نحو, цуьнан масала, ليت زيدا قائم, Зайд велира-кх гӀаьттина. ГӀаттар бохуш дерг, иза хила йиш йолуш хӀума ду иза. ТӀаккха والممتنع, نحو, хила йиш йоцуш долу хӀума. Цуьнан масала, ليت زيدا طائر, Зайд велира-кх тӀемаваьлла, тӀомахь. Иза хила йиш йоцуш долу хӀума ду. والسادس, ялхалгӀа долу хьарф لعل ду бах. للترجي ду иза. ХӀума, цхьа хӀума хиларна дог даларна. نحو, масала, لعل زيدا قائم, Зайд велира-кх гӀаьттина. ТӀаккха الترجي и لعل يستعمل, и леладо, في الممكن فقط, деккъа хила йиш йолуш долу хӀуманна. ليت, لعل фаркъ хӀун ю, башхалла хӀун ю цара шайна юкъахь? ليت хила йиш йолуш долу хӀуманна а, хила йиш йоцуш долу хӀуманна а шинна а леладо. Амма لعل деккъа цхьа хила йиш йолуш долу хӀуманна бен лелош дац. الترجي, и لعل, يستعمل, иза леладо, في الممكن فقط, деккъа хила йиш йолуш долу хӀумангахь. كقوله تعالى, лекхина волчу Делан дашехь ма-дарра: لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. وكقوله تعالى, иштта лекхина волчу Делан дашехь ма-дарра: لعل الساعة قريب. لعل الساعة, къематде ду-кх, قريب, гергахь. Амма хӀара لعل Къуръан чу аятехь, Аллахьан дашехь дагӀахь, للترجي ца хуьлу хӀара. ترجي маьӀна ца хуьлу. لعل الساعة قريب аьлча, къематде делира-кх гергахь олу маьӀна ца долу. Къуръан чохь تحقيقا хуьлу иза. Къамел чӀагӀдеш. Аллахьера цхьа хила ваджиб долу хӀума олучу хенахь Къуръан чохь далош ду иза. ЛугӀатехь ترجي маьӀна хуьлу цуьнан, амма аятехь дагӀахь, Къуръан чу дагӀахь, تحقيقا хила ду иза. Юха: وإنما سميت, бакъала цӀе яьккхина, هذه الحروف, кху хьуруфаша, حروف المشبهة بالفعل, хандашах таро еш долу хьуруфаш, фиӀланах таро еш долу хьуруфаш аьлла цӀе яьккхина кхуьнан. ХӀунда? لكونها, уьш долун дера, على ثلاثة أحرف, кхаа хьарф тӀехь, فصاعدا, кхин совнагӀа. إن, أن кхо хьарф ду, كأن диъ хьарф ду, لعل пхи хьарф ду. Иштта фиӀланаш хуьлу: суласи, рубаӀи, хумаси, судаси. وفتح أواخرها, фатхьнаш йолун дера оцу хьуруфашан чаккхенашкахь. إن, كأن, لعل, хӀоранна чаккхенехь фатхь ю-кх церан. Фатхьнаш йолун дера, كما فتح آخر الفعل, фиӀлан чаккхенехь фатхь хиларх терра, ووجود معنى الفعل, фиӀлан маьӀна карадо дера, في كل واحدة منها, оцу хӀора хьарфангахь. И бохург хӀун ду? Масалан, إن, أن تحقيقا ду элира-кх вай. إن زيدا قائم аьлча, и олуш верг хӀума вай, бакъала Зайд гӀеттина ву. تحقيق аьлча, масдар ю иза. تصريف. Цуьнан мади حقق хуьлу. فعل. حققت زيدا قائما аьлча, муха хир дара? Ас бакъдеш боху сайн къамел Зайд гӀеттина хилар. Ас бакъала къамел чӀагӀдеш боху حققت аьлча, زيدا قائما, قائم Зайд гӀеттина хилар. И ду оцу ووجود معنى الفعل, фиӀлан маьӀна карадо дера, في كل واحدة منها, оцу хӀора хьарфангахь бохучу луш дерг. Юха, كما أن الفعل, фиӀл хиларх терра, يرفع, рафӀ деш, وينصب, насб деш, فكذلك, иштта ду-кх, هي, и хьуруфаш, ترفع, рафӀ до цара, وتنصب, насб до цара. لمشابهتها, оцу хьуруфаш таро йо дера, الفعل, хандашега, фиӀлан, من هذه الوجوه, кху некъашкахула. Масалан, كما أن الفعل يرفع وينصب, фиӀл хиларх терра, рафӀ деш, насб деш, فكذلك هي, и хьуруфаш ду боху иштта, ترفع, рафӀ до цара, وتنصب, насб до цара. Масалан, фиӀлан ва шен фаӀилан рафӀ до, мафӀулан насб до. Иштта хӀокху хьуруфаш шайн исман насб до, шен хабарна рафӀ до. ХӀокху тӀехь тоьар ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.